السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ہائے ہائے، تساں نی سمائل، ہائے ہائے، دوئے بھرا ہے، دوئے پاپے۔ تکو جی انہاں نی سمائل پر بندے مرنے پئے، تو اگے پچھے ساری عوام کھلتی، بلکہ بکریاں بھی نال آئی ہیں انہاں نی سمائل تکنے واسطے۔ اج اساں موجود ہاں جی ڈگار اور ملوٹ نے بارڈر پر، سجے ہتھا پر ملوٹ، کھبے ہتھا پر ڈگار۔ بیک سائیڈ تساں نظر آئی رہی ہوسی جی ایک کس، ایک پلی نظر آئی رہی ہوسی، اس نے نیچے جائی رہا جی پانی، اس نے ویسے نظر آئی رہا ہوسی دودھ جائی رہا۔ اساں علاقے چ آئی گئے ہاں، تو اساں کی اپنے علاقے نا وزٹ تساں کراسو، کتھا کراسو اساں کی؟ آ جتھا روڈ مکنی اتھا تک نہیں۔ روڈاں نا وزٹ کراسو۔ اے کیسی آواز آئی رہی چھن چھن؟ ٹلی بائی بھی۔ ٹلی گیاں بائی انہیں سے۔ کہڑا ویلا لاپتہ ہوئی جانا۔ بس تھوڑے ٹائم میں کھماں تیار ہوئی جان، پھر کھماں ہی کھاساں۔ پھر انشاءاللہ۔ کلیاں کھاسو، اساں کی کون دیسی؟ تساں کی بھی دیساں انشاءاللہ۔ ما ایڈریس لکھی کنے اج میں فون نمبر بھی دے جاساں، تو کھماں اساں ضرور بھیجنی ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں ہاں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت ایک اور نئی ویڈیو کنی حاضر ہاں جی۔ اج اساں موجود ہاں جی ڈگار اور ملوٹ نے بارڈر پر، سجے ہتھا پر ملوٹ، کھبے ہتھا پر ڈگار۔ ڈگار نی اساں ویڈیو چیک کرائی رہے ہیں جی اگے۔ تو اساں اتھا اچھی طرح ویڈیو چھوڑ دتی سی، اگے کیاں کہ علاقہ شروع ہوئی جانا سی ملوٹ نا، تو ملوٹ ایک الگ علاقہ سی۔ تو اساں تساں کی بایا سی کہ اساں اگے پھر تساں چیک کراساں جی ملوٹ نی ویڈیو۔ اج جی بیسکلی جیڑی ویڈیو ہوسی جی او ملوٹ نی ہوسی، تو بیک سائیڈ تساں نظر آئی رہی ہوسی جی ایک کس، ایک پلی نظر آئی رہی ہوسی، اس نے نیچے جائی رہا جی پانی۔ اس نے ویسے نظر آئی رہا ہوسی دودھ جائی رہا، دودھ نہیں جائی رہا، پانی ہے جی۔ تساں رنگ چیک کرو، بالکل دودھا نی طرح چٹا سفید ہے۔ کیونکہ جا پانی ہے نا، یہ بالکل صاف ستھرا پانی ہے، کیونکہ چشمے نا پانی آئی رہا، بارشاں شارشاں نا پانی نہیں آئی رہا، کافی دیہاڑیاں سے بارشاں نہیں ہوئیاں، جھڑ پے ہوئے۔ انشاءاللہ بارش بھی ہوسی ہے، تو اساں بارشاں سے پہلے ویڈیو کور کرنی ہے، لیٹ نہ تساں کی کرنے، تو جلنے ہیں جی ملوٹ تا آئی جاؤ۔ جی ماڑے دوستو، اساں ملوٹ علاقے نا وزٹ چیک کریے، علاقہ تو کوئی نظر ہے، پر جنگل ہی نظر ہے۔ تو جتھے جنگل ہے، جیسے ہی پاپا وی لبے۔ تو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر، اپنی سناؤ، تساں ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ کیا نام ہے ماڑے پاپے نا؟ محمد ادریس۔ یہ فرام؟ ملوٹ۔ ملوٹ۔ مقامی اتھے نے؟ مقامی اتھے نے۔ تو اے باؤ ملوٹ کتنا بڑا علاقہ ہے؟ اے چھوٹا جہا ہے، اتنا بڑا نہیں ہے۔ کتنے گھر ہوسن اسی؟ تقریباً 24، 25 گھر ہوسن، بائی لے تے۔ اور اسیں جا ایک گھر نہیں نظر آیا، سارا جنگل نظر آیا اسیں۔ اے اگے تھوڑا ٹرسو پھرسو تے تسیں نظر آسن۔ اساں جدھر جانے پہ اساں کی اگے دو روڈاں نظر آسیاں۔ اساں انہاں چوں کھبی چوائس کرنے آں۔ اچھا۔ تاں اگے جانے کچھ بھی نہیں ہونا۔ آخنے روڈ ختم ہوئی گئی، گھر پہنچی جانے کسے نے۔ ملوٹ یہ دو گراں ملوٹ ہی لگنے، اک اپرلا ملوٹ، اک نیچلا ملوٹ۔ تے جیڑھے سکولا کولوں ادھر نیچے سجے ہتھ تساں پھرے ہو، ٹھیک۔ اے جیڑھا نیچے نیچلا ملوٹ آئی گیا۔ تے اس توں اوپر جا جاسو، اپرلا ملوٹ آئی گیا۔ اتھا کیا ماحول ہے؟ دیسی ماحول ہے یا ولایتی ماحول ہے؟ دیسی ماحول ہے۔ کوئی ولایتی کونی ہے؟ ولایتی کونی ہے نا۔ ایک دو تو گھر ہوسن نا جی ولایتیاں۔ ہاں، تے ولایتی بے شمار ہی ہے نا۔ مطلب کہ ماحول جیڑھا دیسی آلا ہی ہے۔ ٹھیک۔ تے تساں کیا کری رہے سو؟ اے بکریاں چرائی رہے ہاں۔ یا اللہ۔ تے ڈر نہیں لگنا تساں کی؟ یہ کہاڑیاں ہتھے چ ہوندیاں دو دو تے گل کس نا۔ یہ شیراں واسطے رکھیاں نے، بکریاں واسطے رکھیاں نے؟ یہ بکریاں چارے شارے بنے۔ یہ باؤ کہ ملوٹ نا نام کس طرح پیا ہے؟ ملوٹ نا نام اساں بچپن توں ملوٹ بجنے آئے ہاں۔ ملوٹ ہی بجنے آئے ہیں؟ ملوٹ ہی بجنے آئے ہاں۔ بل پرانا علاقہ ہے، اس نا مطلب ہے۔ پرانا علاقہ ہے۔ کہ یہ باؤ اس ملوٹ چ کہڑی برادری نے لوک زیادہ رہی رہے؟ اے چودھری۔ دوسری برادری؟ مستری ہن۔ مستری۔ ساڑا گراں آلا مستری ہن۔ ٹھیک۔ تے اک دو گھر خواجیاں نے وی ہے۔ مطلب چار پنج گھر چودھریاں نے، چار پنج مستریاں نے، نہ، نہ، چار پنج۔ چودھری زیادہ ہن۔ انہاں نے 10 ہوئی گئے۔ یا، چلو اتنے کری اوڑو۔ باقی چار چار گھر ہی ہوئے، کیونکہ تساں بایا کہ اتھا جیڑے گھر آئے، او ٹوٹل 25 گھر ہے۔ جی ہاں۔ باقی یہ باؤ کہ اس ملوٹ چ کیا سسٹم ہے کہ بندہ کوئی چیز چاہی نی ہوئے تاں پھر کتھا جانا ہے؟ ڈگار بازار وچ۔ تاں باقی کوئی پڑھائی شڑھائی کرنی ہوئے تاں؟ پڑھائی ادھر مڈل سکول تک، ہائی سکول تک آیا، تے ویسے کالج، یونیورسٹی جا کے میرپور یا ڈڈیال جانا پیا۔ مطلب دور جانا، اس طرح کونی سسٹم بس؟ بس اتھے جنگل والی سہولت موجود ہے؟ جنگل والی سہولت۔ لکڑی تو کھلی لبنی ہوسی نا؟ لکڑی انشاءاللہ خوبصورت ہے۔ گیس بھی چلنا؟ گیس بھی چلنا۔ تو باقی مال مویشی، بکریاں؟ مال مویشی، بکریاں، ڈنگر سب کچھ رکھے ہیں۔ تو باقی علاقہ کیسا ہے؟ اتھا کھیتی باڑی بھی ہونی ہے یا کونی؟ کھیتی باڑی بھی ہونی ہے۔ ظاہر اس جنگلے کسا ہونی ہوسی کھیتی باڑی؟ جنگل باڑیاں بے شمار ہی ہیں۔ میدانی علاقہ ہے؟ جی ہاں۔ یہ پہاڑی علاقہ ہے زیادہ یا میدانی علاقہ ہی ہے؟ پہاڑی ہی ہے۔ کوئی پرانیاں یاداں؟ پرانے تو ہن جیڑے ہے سن بزرگ ٹری گئے، ہن اگے نویں جنریشن جیڑی ہے وہ تساں انہاں نی جنریشن سنبھالی کندی ہے؟ سنبھالی۔ دیسی ماحول۔ پر اس بندے ایک کہاڑیاں دو چاہیے، کیا سجے کھبے واسطے کیا؟ دو جنے آں جی۔ بندے بھی دو ہو؟ بندے بھی دو۔ کہڑے بندے؟ یہ بندہ؟ یہ بچہ ہے، ہاں جی؟ ہاں تو بندہ ہی ہے نا جی، انسان ہے نا۔ ہاں جی، کیا ناں ہے تساں نا؟ فخر علی۔ فخر علی، بڑا فخر ہویا جی تساں ملی تے اساں کی۔ تو باقی سکول پڑھنے وا؟ جی پڑھنے۔ کتنی؟ ستویں۔ ستویں۔ تے مسجد چھوڑی دتی نے؟ مسجد پڑھی رہا۔ کتنی باری قرآن گیا سی مسجد؟ اے، دو پھٹی۔ دو باری۔ تے کہاڑی ساں اپنے سائز نی رکھی، چھوٹی رکھی ہے؟ جی بالکل۔ کیا وجہ اس نی؟ آ بکریاں لنگ چنگ بانی پینی۔ ہن ویسے ہی کھلیاں بکریاں آپوں کھائی گنیاں، اساں لنگ لانے نی ضرورت ہی نہ پینی ہوسی۔ نہ، پھر بھی پئی جانی۔ ہاں، لوڑی رہنے جی۔ مقامی اتھا نے۔ اپنا علاقہ ساں کی کیسا لگنا ہے؟ بہوں خوبصورت۔ اگر اساں ہاں ساڑے علاقے لگے جلو تو لگے جسو؟ اتھا رہنے آنا۔ نہ جی سائیں، ہر بندے کی اپنے علاقے نال پیار ہے۔ ایہی گل ہے۔ تو ساڑے، اساں لوگو، اچھا ساڑا علاقہ چیک کرو یار، اوہ بھی خوبصورت ہے کوئی۔ خادم آباد شریف۔ اساں ساڑے علاقے چ آئی گئے ہاں، تو اساں کی اپنے علاقے نا وزٹ سو کراسو، کتھا کھڑسو اساں کی؟ آ جتھا روڈ مکنے اتھا تک نہیں۔ روڈاں نا وزٹ کرسو؟ گھر بھی گھنی جلساں تے اپنا۔ گھراں وزٹ نہیں، اساں نے کوئی خوبصورتی اپنے علاقے نی دسو ہے، کوئی چیز ایسی مشہور دسو جیڑی اساں تکی نہ ہوئے، کیونکہ اساں پہلی بار آئے ہاں، اساں علاقے سے زیادہ پتہ کونی ہے۔ دسالساں جی۔ کہہ دسو؟ بکریاں؟ تو اساں کی ملوٹ ہور کچھ نظر کونی آئیاں جی، اے اساں کی بکریاں نظر آئیاں، ماشاءاللہ، اے پتہ نہیں بوٹی کھائی رہیاں۔ بوٹی اوہ بھی پھلاں والی، ایہی گل ہے؟ جی ہاں۔ یہ بڑی پسند کرنی ہے بوٹیاں۔ بالکل۔ یہ بکری ہے یا کیا؟ یہ جو بنا چٹا؟ اے بکرا ہے جی۔ بکرا ہے؟ جی۔ اسی پوڑو یہ تو بنا نونا لا۔ واہ جی واہ، اساں تو بکرا تکو جی۔ بکرے سو پوڑیا انہاں، تکو تو آواز سہی آیا ہوسی ہے۔ یہ کیسی آواز آئی رہی؟ چھن چھن۔ اے ٹلی بائی ہوئی۔ ٹلی بائی ہوئی۔ ٹلی کیاں بائی ہوئی نے اس نے؟ کرے ویلا لاپتہ ہوئی جانا۔ اگے کوئی لاپتہ ہویا یا اج ہی ہوسی ہے؟ بس ہویا اگے ایک دو فراٹی، پھر بائی۔ غائب ہوئی جانا؟ جی۔ کیاں؟ اے باقی بکریاں نال لیٹ آندا سا۔ اچھا۔ اس بارے انہاں نال دوئیاں بکریاں لوڑی رہیا اپنیاں کی۔ مس کرنا انہاں کی۔ ہاں۔ ظاہر ہے جی، انہاں کی بھی اپنے جیڑے ہونے سسٹم، جنہاں رہنے، انہاں دا پیار ہونا، اس طرح بندیاں کی ہونا۔ اے نسی گیا۔ ظاہر ہے اسی بھکھ لگی ہوئی ہوسی ہے۔ بھکھ لگی ہوئی سی۔ سو کھائی آئے ہو نا؟ اس کا مطلب سو ٹائم دیسو ہے۔ کسو پار ڈگار، ترالی سائیڈ ملوٹ۔ تے سینٹر وچ کس۔ تو باقی ہن تکو جی اگے اساں جلنے کہ ملوٹ نا علاقہ چیک کرنا۔ اج دعا کرو ملوٹ نا علاقہ نکلی اچھے۔ ہلاں تک کونی دسنا کہ ملوٹ نا کوئی علاقہ نکلسی ہے، تو اساں بس مارے لیا پاپے چاچے لبسن، تو انہاں نے ملاقاتاں ہی کرساں اج۔ السلام علیکم۔ کہہ حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ہائے ہائے، تساں نی سمائل، ہائے ہائے۔ دوئے بھرا ہے؟ دوئے پاپے؟ شرمانے۔ کہہ ناں آ؟ حمزہ، تساں نا؟ لقمان۔ کہہ کری رہے ہو؟ اپر تکو نا۔ کہہ تکی رہے؟ بکریاں؟ واہ جی واہ، اتھا اساں پتہ لگا بکریاں چیز تکنے آلیاں ہیں۔ اساں ایویں اتھا رلنے رہے ہاں روڈاں پر۔ واہ جی واہ۔ بکریاں چرائی رہے ہو؟ ارے چرانے۔ اچھا چرانے، ایک باری اے سوہنے آلا۔ اے اک دند کتے گیا ہے، اپر تکنے آلا؟ بھجی گیا۔ بھجی گیا؟ ساڑے دند پورے؟ واہ جی واہ، 32۔ ہے، ساڑے تو 32 تو نہیں ہونگے، پھر 14 ہی ہوسن، ظاہر ادھے بھجے ہوئے۔ او ہو ہو۔ یہ بکری سوہنی ہے۔ یہ کیا کھڑی رہی؟ ساڑی ہے۔ بوٹیاں کھانی، کا کھانی؟ بوٹیاں کھانی، کا کھانی؟ بوٹیاں کھانی۔ تو اس مسجد نا کہہ ناں ہے؟ مسجد نا؟ یہ ذرا اچھا بلا۔ ملوٹ نی مسجد؟ ملوٹ نی۔ اوہ مسجد ہے نا؟ نماز پڑھی نے؟ نماز نہیں پڑھی تو۔ اللہ پڑھ سونا والا ٹائم تھا۔ اچھا، ٹائم ہے۔ وضو کرساں جی، ظاہر ہے، ایک بندہ کھلسی ہے بکریاں کول تو دوا جاسی مسجد بھی نماز پڑھنے واسطے۔ تو اے میرے کو لگنا نماز پڑھسی ہے۔ اے جو بچہ سمائل کرسی ہے صرف۔ سمائل اک باری پھر کرو نا۔ پتہ لگا ملوٹ نی سمائل اساں گھنی جلے ہاں نال۔ ہاں۔ واہ جی واہ۔ اتھا اچھی تو رونقاں ہی لگیاں، تکو جی نا سمائل پر بندے مرنے پئے، تو اگے پچھے ساری عوام کھلتی، بلکہ بکریاں بھی نال آئیاں، انہاں نی سمائل تکنے واسطے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ جی ہمارے دوستو، اساں ملوٹ نا وزٹ چیک کریے تو اس ویلے اساں ملوٹ نے اندر ہی موجود ہاں، بیک سائیڈ پر تساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھی نظر اچھنی ہوسی جی، بنگلہ نظر اچھنا ہوسی۔ اے جیہا بنگلہ ہے جی، اے چوہدری حاجی عبدالخالق نا بنگلہ ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلہ ہے جی۔ کوٹھی ہے نا جی، آنے 4 بیگھے مشتمل ہے۔ اج اساں فل دیسی ماحول تکیا جی ملوٹ نے اندر، تے باقی اتھا اساں کوئی تکیاں جی مکاں شکاں ہوئی رہیاں، مکاں شکاں نا سسٹم چیک نہیں اساں کرایا، او اساں چیک کراساں جی۔ اتھا کیا جا سسٹم ہے نا، فل دیسی ماحول اساں پہلے بھی چیک کرایا گیا۔ اساں کی کچھ پاپے لبے جو بکریاں شکریاں چرائی رہے سن، ظاہر اتھا دیسی ماحول ہے، پھر ظاہر مک شک بنی ہے، لوک اپنے ڈنگر شنگر پٹھے شٹھے بانے۔ تو اتھے اساں ملوٹ نے اندر موجود ہاں، بیک سائیڈ پر تساں کی نظر آئی رہا ہوسی سار طرف سبزہ ہی سبزہ، اے جا سبزہ ہے نا جی، اے کوئی گھائی شائی آلا سبزہ نہیں، اے مکاں آلا سبزہ ہے، تساں کی پچھے نظر آئی رہی ہوسی جی مک۔ تے ساڑے نال ہی پاپا ہوری موجود ہے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، اور تساں سے ٹھیک ہی؟ اللہ نا شکر۔ ماڑے پاپے نا ناں کہہ؟ محمد حمزہ۔ حمزہ فرام ملوٹ سوں؟ ملوٹ سوں جی۔ تے اتھا نے مقامی ہو؟ جی۔ تے کہہ کری رہے ہو؟ کچھ بھی نہیں ہے، بس خوبصورت نظارہ تکی رہے ہاں، بہت ہی چنگا نظارہ ہے۔ تے اساں اس وقت باڑی اچ کھلتے ہوئے ہاں اور اے بہت ہی پیاریاں مکاں ہیاں۔ تے مکاں تے کہہ کری رہے سو؟ مکاں اے ہن کھماں جا تیار کونی ہوئیاں، اے وچوں اساں پٹھے جا کپی منی بانے آں۔ بس تھوڑے ٹائم اے کھماں تیار ہوئی جان، پھر کھماں ہی کھاساں۔ پھر انشاءاللہ۔ کلیاں کھاسو، اساں کی کون دیسی ہے؟ ساں کی بھی دیساں انشاءاللہ۔ ماں ایڈریس لکھی کنے، اج میں فون نمبر بھی دے جاساں، تاں کھماں ساں ضرور بھیجنیاں۔ ٹھیک ہے جی۔ تے باقی اے جے ڈنگر شنگر ہے، مک شونق نال کھانے، کونی کھانے؟ جی جی، کھانے۔ اے ہن اسے انہیں اساں گھا شا کپی بانے آں، بہت ہی خوبصورت نظام ہونا۔ تے مک کونی کٹی تے بانے ہو؟ مک کونی اجا کٹی تے بانے۔ کیاں، وجہ؟ اے مک کھانے آلی ہے، اے صرف جیڑا اے سیالہ پیسی نا، اولے انہاں نے ٹانڈے اجا سکاساں۔ تے مڑی اے سکی رہسن، انہاں نے مڑی ٹو کری مڑی انہاں ہی باساں سیالہ ہے۔ زیادہ اے سکی مک کھانے ڈنگر یا نیلی کھانے؟ جی سکی سب کھائی اوڑنے۔ تو باقی اساں تکیا جی نیچے، ساں تکو جی تساں نظر آئی ہوسی، صفائی بھی اتھا کیتی ہے۔ ظاہر ہے اے جیڑی مک ہے نا، اے ڈنگراں آلی مک نہیں ہے، اے بندیاں آلی مک ہے، اس نال کھماں شماں لگسن ہے، بینچ شینچ اس نال بنائے جاسن۔ ظاہر ہے اج اساں کی ملوٹ نے اندر دیسی ماحول لبسی ہے، ولایتی ماحول نہیں لبنا۔ اگر ولایتی ماحول لبا نا، تساں کی چیک کراساں، فی الحال تساں چیک کرو جی دیسی ماحول۔ اے دیکھو جی اتھا لوکاں دیاں سمائلاں بھی بڑیاں پیاریاں پیاریاں۔ اج اساں کی پورا وزٹ چیک کرائی رہے جی ملوٹ نا۔ انہاں کیا بیا سی اساں کی چیک کراساں جی ملوٹ نا وزٹ۔ تے پاپے ہوراں نا اساں اج شکریہ ادا کرساں جی جیڑا انہاں اج اساں کی ملوٹ نا وزٹ چیک کرایا۔ ساڑے دوستو، اج اساں ویڈیو چیک کیتی ہے، یقیناً اساں انجوائے کیتی ہوسی ہے، اساں جا علاقہ ہے نا، او گھٹ نظر آیا، تے باقی اساں جا نظر آیا نا، او جنگل زیادہ نظر آیا۔ باقی اس توں بعد اساں کی نظر آیا جی دیسی ماحول، اساں کی جیڑا اتھا عوام لبھی ہے، فل دیسی ماحول ہی لبھی ہے، ہر طرف اساں تکیا ہوسی ہے، جیڑا بھی بندہ ملی رہیا سی، او بکریاں چرائی رہیا سی۔ اس توں بعد اساں چیک کیتا جی مکاں، اتھا جیڑیاں مکاں اس ویلے فل تیاریاں، ہور کچھ دیاں اس نال کھماں شماں وی لگسن، کھماں تاں اساں کونی لبھیاں۔ اتھا اساں بائی جلیاں، جس طرح کھماں شماں لگیاں تاں اساں پارسل کری، ایڈریس میں اتھا لکھوائی جلیا، فون نمبر وی دئی اوڑیا، کہ ظاہر ہن آپوں تاں اچھنا کونی ہونا، اساں ہور کسا علاقے جانا، اے ہے کہ اساں کھماں شماں لبھی جاسن۔ تے باقی ہن اساں کی انسان اجازت، اس دعا کے ساتھ خدمت، اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے اساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔